Ọ sunu na, wẹ ne de ma mu. Wa wa ghe ma, ọtẹn. Ebi avan oke ni. Wa wa ghe ma. Ọmọ ọkpa ne ọ kẹre obọ mwẹ, a wẹ imẹ ọ biẹ ọe. I na wẹ I do rhie a rhie vbe ebo, ne ẹ vbe do san kan wan. Edian ne latest eghe rre ne a wẹ ọghe na. A wẹ ọghe. Ọ do wa guan, emwi na gha sunu na. Iya. Eri mẹ na. Igho ya bẹ ni wa wọ ẹvbo ebo, mu ogho ne wa bẹ yi. School ya nọ wa jo ni. Training ya nọ wa jo. Igho ya nọ wa guan mu ẹvbo ebo. Ọni ẹrẹ wẹ I wa koko ọmọ. Iye mi. Emwi tọn vbe akhara. Akhara tọn. Baba. Iye mi. Iye vbo nia? Nene Isọkẹn. Isọkẹn! Eha egbe ka ba. Isọkẹn! Isọkẹn! Lare, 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 lare. Isọkẹn! Bia ha wọ sunu vbe. Bia ha! Mudala, bia ha wọ sunu vbe. Isọkẹn! Mẹ wẹ ghe oko hu tọn vbe rọ. Dakini, dakini agudo vbe. Dọkpa na wa ti fun ẹnu ẹre dia, Isọkẹn. Hi, ẹre wa jọ vbe iye mwẹ khian. Hi, u jọ wa ya dudu ya. U jọ vbe Pastor Chukwudi. Pastor Chukwudi. Pastor Chukwudi, u mu ima gba ya. U mu ima gba ya. Wẹ ne wa da mwẹ sẹ vbe ọtẹn mwẹ. Ẹwu ni de kẹ wẹ vbe ọre ọ ghi ma eva ma ko yọ. Rhunmwuda Pastor Chukwudi, ọ gha mwẹ na sẹ ne ọ sẹ ne Ọ na vbe rhunmwuda Pastor Chukwudi. Ọ vbe gu ẹre guan. Wẹ ma rherhe kọ nẹ ẹzọ rẹ. Ọ na yan gha ye wọ ru. Aghara na jolo moto ma ge. Aghara na machine gun. I ne erhunmwu ne ovbi iyuẹ, I ne erhunmwu ne ovbi iyuẹ, ọ gha jọ night, ọ gha jọ night, ọ gha jọ night, ọ gha jọ night. I wa mọ, u mẹ wẹ ghe vberriọ. Mọ ne u mu gie Pastor Chukwudi. Wẹ wa rhie owẹ ni, emwi wẹ ne ọ i wa kẹ ma ye emwi ya nọ, u wa vberriọ. U wa do gbe Pastor, ne ẹko wọ gbe Pastor a su otọ. Ọtẹn mwẹ, wẹ ne wa da mwẹ sẹ. Oghan rẹn wa mu evba ne pastor wa ku bazabaza yọ. Hey! Ya ne oghan wẹ, wa wẹ, something is our pastor. Is our pastor. This is our way. Uwẹ ghi rẹn uwẹ mwẹ ghe uwẹ gbe pastor o. Uwẹ ghe ugie pastor a la emwa. Uwa vbe tẹn na yọ, uwẹ te bo wa vbe. Ah? Ẹyan mwẹ, ẹyan mwẹ, you are blessed. You are blessed. Ọ wa wẹ gu. Ọ wa rre wẹ gu. Yo, wẹ emwi ma, emwi ma, emwi ma. Ha ga, ekpu ọmọ khian wa tu tatatata vbe dia. Oh, iye mi. Wa sẹ. Pastor ni. Aye lala gha ya mu gbe. Aye lala gha ya mu gbe. Ne ọ wa da mwẹ sẹ vbọ. Ọ mi ladi mwẹ. Ogun ni mwẹ. Pastor na wẹ filẹ kua. Gele filẹ. Ẹ, ọ filẹ kua. Iwa bọ na wa wọ bi jẹ. Filẹ kua. Iwa mi gba. Filẹ kua. Ugha ghi gho wo wẹ ne okpẹ ya sue church ọmọ pastor ni owa. A i kaka bọ gualọ otọ ẹsẹse mi. Sọkẹ wọ due oze ne ya. Wọ due oze wẹ na wa mu iye mẹ la church. Una ya wa birthday pastor wa sọn. Wẹ mu iye mẹ la church, una ya wa birthday pastor wa sọn. Sọkẹ! Sọkẹ! Come on. Sọkẹ! Jerry. I'm finished. Level. Wait, wait, ma se ro, wait, wait. Eni ike wẹ mẹ wẹ gbe vbe mwẹ. Sokpan, uwu ovbi ima, uwu ovbi ima. Mommy. Obi je mẹ rẹ vbọ, a zọ ma kpa. Ọni u te biẹ biẹ ma ẹni ọgbera ni. Ẹga o, ẹga, eyebrow to eyebrow, no. No look. Mo si na se na. Yo. Ariya ye keni keni. Ẹni bi a ri o. Don't touch me, please. Mommy. Wẹ ga se ni bi gbe gbe na, ma emi na ta lelẹ. Amọta na de. Wẹ mẹ zọbọ. Ẹ o. Wẹ mẹ zọbọ na de wọ. Daddy. Ekuku ẹru, o le ba mi. Daddy, Where you are? What way, man? Even na win star. Ije. Even na win star. Ije. Ekuku ẹru. Eghi nọ gbọ sunu. Nọ ma ghe sunu. Agha mi nọ sun gbo. Ẹni gbo fua. Igbe ma ghe miẹ, a wẹ ọria wa bibi khian ni. Ya wa rre nọ na bẹghe na ya wa. Where you are? Ẹrọ okpo ni mu ẹko na rẹrẹ ni. Ẹ na, baba, ma ni jẹ rẹ. Bishop. Ah, Bronson. Ọ ya itẹ vbe kpẹ, mẹ i miẹn uwẹ ẹdẹ, u miẹn iye. You know, my sister, one country now, man, no je, ama wegbe, I jo. I see the hustle. Okay, domo. My sister. Igbe vbe vo? Everywhere good o. Uwẹ ne girlfriend bọ si ma break up ni ma ri rọ vbiri ọni. Ah, ọghe girlfriend wẹ, wẹ yẹ sẹ egbe aye. Ma sẹ egbe aye yẹ life na ya jẹ. Ọmọ, dẹnẹ ẹ i rhie nọ na nu wọn. Ọ ni a rhie anything soft mẹ na, ne vbe ya ọkhe gbe kherhe, ọ gha re malt ne ọ ni a rhie rre. Ah, dẹdẹ wẹ kevbe wẹ malt. Mẹ ka wan kọ, ka wọn, malt mẹ ka wa wọn. Wan kọ. Edu wẹ gentle a? Gentle gbe, yan se a tie mẹ Innocent. Ẹ na rre wẹ, madam. Ma. Do rhie ayọn nẹ, do rhie malt. Ọ business rẹ o. Ẹ, business ma, business ma. Ya je, ẹ ya nọ, ẹvbo na ma de yọ. Ma de yọ, my brother. Ma de yọ, ma de yọ, ma de yọ, ẹ wa, ẹ wa. Pastor. Lele ghi open na re. Ọ na da ni wa. Gẹ mẹ na. Sọbọ na, ọ ni rhie ya ye. Jẹ gẹ ke. How are you? Ọmọ. Efa, iyọ na kọ ma kula wowo. Biẹ mẹ, I will give you money. Ẹ, igho ata na, ẹ mi igho ya mẹ rhie personal assistance mẹ nọ. I rhie re, ọ vbe gu mwẹ hin emwi vbe na, ota vbe sẹ ma gba vbe a rrie owa. Eri ya wẹ, kere iya kan, wẹ, kere kan, kere. Ikue, Ikeshi re vba, ọmọ kpa na da rre na, Ikeshi a tie ẹre. Wẹ vbe miẹn ọni dẹ. Ẹ ma mẹ ẹse ma da. Keshi. Ma de ni wẹ. Wẹ gu mwẹ na igho ni. Ao, mi na kpa ya ku boda. Kpẹ na, kpẹ na, kere, kpẹ na. Keshi. Ekpe bọlọ zọnọ mi toto. Keke. How are you? I dey well. No, I dey with you. Everywhere good. Yeah? Yeah. I dey come now, now, now. Ah. Wa good. Keshi. You don ready? I dey come now, now, now. Yo, that room three. You arrange am. Come, just come and see. No problem. Do am well o. No problem. That time, eh? Old customer. Ete. Agbe. Come. First of all. Egbe o. Ọmọ ẹgbẹ sọ. Ọdọ areji ya. Abi ẹko mwẹ sabaa mu ẹn. Ọna nọ wa dọ ghọ mẹ mẹre na, i gha tama, ẹko mẹ re sẹ 2 weeks, igho ẹse ni gho kua. Iya vbe ma, but inside vbe odọ ni ọ gha vbe rọ fi, ọ sẹ ne a vbe wẹ ne I khian sọ. Mama, ẹdẹdẹ gbọ ya rọ fi ekele uje. Eh? Sister gbe wa wẹ, I ma understand. Iwinna ya vbe igho, akpa iwinna ya vbe igho na, ne a gha ya vbe gbe wa vbe igho. Iye, ya kpa vbe owa rẹ ban, ya gualọ emwi rhie nuẹn. Kọ. Ovbi Esekiel, mẹ ne iran rhie gu mwẹ ne ọ na sleep. De ne ẹmwẹ ya wẹ? Agbe. Evbo ya ye ghi. De ne ẹmwẹ wa ka wẹ? Eh? Agbe, uyinmwẹ ne uwẹ gue na, gu uwẹ ban. Eh? Okhuo ne u mu ẹko na vbe odọ nii, u ma vbe ne a rrie evbare nẹ, u ma vbe ne ọ ya re, u ma vbe ne ọ ya da ẹe. I zigho nuẹn, I zigho ne okhuo ne ọ biẹ nuẹn, I vbe zigho ne ọmọ ne u biẹ. Wẹ mu ẹko nọ na, wẹ wa khian mwa agbọn wẹ. Sister, I ma understand. Wẹ, sister, vbene wẹ te rri na, na ọ ye ne uwẹ ya yi mẹ khian da mẹ. Ọ gha ghi emwa na ni a ru iyobọ nẹ. A vbe zẹdẹ a ru iyobọ na ni. Na gie ọmwa ẹmwẹ, ne uwa, u khama iran wẹ ne iran ya dee vbe ẹki. Lare wẹ, madam. Ma. Do ma kpọ mwẹ mẹ, u lare ẹki. Yes. Kọ. Wa ti sẹ egbe kọ, ya bi ni wẹ transfer nọ. Ọ ya sẹ egbe o, ẹki na ya sẹ. Wẹ, Esther. Ọma. Rere o. E brother gha gualọ emwi. E nọ ya gualọ rre nẹ. Nọ wẹ yan. Ẹ rhie ayọn nọ, ẹ rhie ẹko bẹn nẹ. Te nọ wẹ vbe iran, e wa ti le vbe nẹ nọ re. Emwi iyobọ nọ ye mẹ rre, mama. Okay. Fine. Rere o. Iran. Ah, Titi, what's up now? I dey o. How far that girl when you time inside the car? How your madam look there? Ah, my madam no dey gree o. How far? See, calm down. You no like me. I like you, na old mate. That one I never package. That one take time now. I no know o. My madam no dey gree o. See your problem. You just dey do anyhow. I know your problem, sha, no fear. Rika, wetin you wan count? Your own too much. I do anyhow. So you don collect your own percentage. Na how I wan take your time. Go that room wey Towe dey. She dey there, she dey dress room, please. Oh. All right, you sit there, my madam dey come. Make you dey go na, fast. No problem na. Stupid boy. Listen, I want someone like you. Madam, I can't work in. Oh, but you understand. Nda, nda. But I'm telling you, I don't want to talk, madam. Eh, ni awe, madam, madam. My way, dey, but I love, but I love, but I love. Eh, gaba. But I love, but I love, but I love. See, after I teach you, if your madam come, tell her say the money wey you wan send for me, send am for me. Bad girl. You don know madam na. You don do. If your madam come, tell her say I don come. Okay o. Madam, wetin happen na? Madam. Wetin happen na? Why you dey cry? Wetin happen? Mommy. Iyo. Iyo. Ah, wetin happen wey you dey cry? Wetin happen na? Mommy o. Iyo. Mommy. Mommy. Wetin happen na? Eh? You never done before? No. No tell madam o. I no tell am. Better no tell am o. But if you tell am, e go pursue you. Abi salary wey you dey collect, you no like am? I like am. Better no tell am. Okay. Do, e dey pain you. Go drink water, e go finish. Do. Madam, na degbe. Unu gho re tu. Eh? Unu gho re tu nu na vbiẹ, ghẹ vbe gho na tu nẹ, u ẹdẹgbe, ghe otọ ya fẹfẹ kẹ vuẹ. Keshi! Ma? Come, come, come. Go follow. Go look wetin dey make that one. Go. Go check wetin dey do am. Madam. Eh, Keshi. Ma? Wetin dey do am? Madam, she dey vomit. She dey vomit? Yes. Wetin dey make her dey vomit? I no know, but she dey vomit. Go carry am come, make, go call am come. Una don go meet devil come sef. Come, kpegbe uwẹ. Fira, a ne ivbi ẹse gha sọn, ẹvbo uwiowio vbe wa rọnmwẹ, a fẹ emwa ne u mwẹ vbe rria mwẹ. Typhoid fever vbe malaria gha khin na. Typhoid fever, malaria na. Wẹ nọ sunu, Keshi. Ma? Carry am go at Nurse Precious store. Tell am say make she do test, make she run everything for am. Then the bill, she go tell una. I get her account number, transfer am give her. Okay. Eh, do. No problem. Wa, mi butter, mi butter, mi butter, mi wa here. Mi butter. I see. Come. Come. Una fast o. Eko. Ẹmwata. Uwa sẹtin ru imẹ ọnọna. Ọ na vbe ẹsẹ mẹ sẹ a? I rhie vbe aro. I tu ukpọn nuẹn. A vbe dobọ miẹn wẹ nene ukpọn ẹre expensive clothes. I dẹrriẹ nuẹn. Ya sẹ egbe pad lolo. Mẹ odẹ nuẹn. Ẹwe na do wu imẹ ọnọna. A mu ẹko nuẹn. Keshi, say na you give am belle. I don't understand why you dey point me. Na me give you belle? A i mu ẹko. Iwe nọ ko na mọ na dia. Sister, brother, I know. Ete nuri eki ve dare. Brother, I know to take away my mama. Una we ni Maria ve ane ni Mary, I know. Agbe. Agbe mu ẹko nuẹ. Wẹ na ti una mẹ, una ni wẹ na, Agbe na, Agbe mu ẹko nuẹ. Ọ fọ si wẹ. Ọ guọ ba ki. U sẹtin gbinna ne egbe uẹ. Aye la uwẹ mia. Aye la uwẹ mia. Hey, Ikechi, you come dey here, make you carry am enter house. I no dey here o. You no dey here? I no dey here. Why you come dey point me? Point me again. Ikechi, ọmọ piano ah. Ikechi, ọmọ piano. Ah, Kechi, fast, give me my phone. Give me my phone, make I call the woman wey carry am come. Madam, kpo ah. Women na measure. Moira, Mo Israel, he come tell you. Mo gie wa gbọn. Aye la uwẹ mi. Aye la uwẹ mi a. E number one, no ni wẹ gu, e number gẹ ma jo. E number gẹ ma jo. Ẹgiẹgiẹ. Kechi, how much you put for here? Madam, na 20,000. 20,000. U bẹghe igho na. Igho na. Miẹn. Igho na. Ya mu ẹko, ẹko bastard ne u mu ye, ne u ya kpa, ne u yan ọgua, emọ ni degbe miẹn wẹ. Wẹ guest house mwẹ na. U ma wẹ, u ma wẹ dọ kan re ya. U ma wẹ dọ na ti mi wẹ ne egbe mu zẹzẹ ye wẹ. Kechi, o carry aba for me she get am. Egbe! Egbe, egbe. Ẹ la. Nana. E madam fu. Ẹ o. E madam gbu wẹ a. Madam la wo. E madam. Iwe nu. Kechi, where you bag? Ima mo bia. Mese na bi wẹ. Mese na bi wẹ. Madam la wo. Ege, ege, la jama. Iwe nu la jama de. You are looking at somebody who can do it no more. Give me the money. Wetin? Wetin dey happen? Wetin concern me concern you? Oh, Papa, iya yi kiri o. Iya yi kiri o. Iye, Papa, ya. Ya, Jesu, ya, Jesu. Iye. Ina, Jesu. Oh, Papa. Ina, Jesu. Agbe. Stop, man. Agbe, wo wa sẹtin wa ze bubẹ yi wẹ na? Degbe ne I zẹ, I ru ẹmwẹ sunu na. Agbe, I ma ka mu wẹ ẹmwẹ ovbi ọkhan ni mwẹ dọ ne u rre ọwanmwẹ egbe ẹre. Ọvbokhan gha na. Ma enu kha vbe Osa. Gie ne ọ ma enu kha vbe obọ la wẹ gbe a. Ọkọ mẹ, ọ wu lo vbe ẹki yẹn. Mi ma tama wẹ ne uwẹ rhie rinmwian egbe vbe ẹdẹrẹ. Ne uwẹ ta na, mẹ ma understand wẹ na, ọ ma lo vbe ẹki, ọ ma lo vbe ẹki, ọ ni ma de emwi ne ọ ya na, ma vbe mwẹ ọkpa, wa tie mwẹ, tie ẹbọ mẹ, tie mwẹ, ọ ni. Ọ wu iyẹn ra mwa? Anọ, e girl wẹ ne u da employ nẹ. Ẹhẹ. E girl ni ma rẹn emwi ne ọ ru. Eke ne imẹ la, u kpa ẹjo, i wa ye ni, i wa ye gbogbo tẹmwẹ. I na kpa ru da ẹki ne ọ khọ, ẹ ma gua tẹmwẹ. I na kpa ru. Wẹ ma wu, wẹ ma zẹ ọba. I ma zẹ ọba vberriọ nia. Wẹ ma wu, wẹ ma lo vbe ẹkẹ. U kpa, emwi ne a wa ye yọ gba ọni vbe sẹ na ya. Emwi ne a ye yọ gba ọni sẹ na mu ẹko. Wẹ na do mu efa ru. Wẹ, I khama ẹre wẹ ne ọ kpa, I rhie igho nẹ wẹ ne ọ ya kpa nẹ, 'cause ọ gba wẹ sẹ ọ ma rẹn ẹghẹ ọtẹn mwẹ ọghe. Ẹhẹn, de te ọ rẹn ẹghẹ ọtẹn mwẹ, u rhie ẹghẹ kpa mwa. Sister, ovbi mwẹ, ovbi mwẹ wẹ egbe ni nian. Ovbi wẹ wẹ egbe ni. Esi wẹ committee na, esi ọ gbe. They don dey do something like that. Wẹ ta mi, mẹ mọ, ẹ mọ yan ko. Wọ yan ko. Ẹko nu, ẹko ọmọ nu ye biẹ vbe ẹdẹ vbe odọ nu, wẹ ti ko kẹ nẹ. Gẹ se gbighe mi kike kẹ mọ zọ. Ghe, egbe. Iwẹ ne I tama wẹ. Kẹdẹ ne na kpa, ma ni dẹgbe miẹn wẹ vbe guest house mwẹ na. Ah, but sister. Sister mwẹ, iwẹ ne I tama wẹ. I ma ni dẹgbe miẹn wẹ mwa. Wa gha gualọ emwi, u call mwẹ. I ma miẹn rhie nuẹn, ọ vbe a ya vbe miẹn rhie nuẹn vbe ma vbe rhie. But sister. Like, sister mwẹ. Ẹ gu ya ma wẹ. Wa kan ni, ma dẹdẹ kpe, ọ de nẹ, I gie na mu dan wa, ni ka wa kan. Oya, do no ni mi ni wọ, ẹdẹ nẹ ko ma wo do kpanu. A wo ni no ya kpanu. O kpanu na. Ala na ta ma ni ye mo mo na. O ma kpanu nẹ. You are telling me, ọ wo ni no ya kpanu. Don't tell me that. Don't tell me that, please. Why not come around now? If I am woman. Ye wọ wẹ gbe kpanu. Epa, ima kpanu nene ko. Ima kpanu, ima kpanu. Ye wo nia? Unu mo na, to ayen na. Wa. Ijebe. Uye biọ. Uye biọ. Uye biọ. Biọ. Ije. Ye wa. Ibiọ. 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 Iye. Wa khian vbe ye wa, wa lẹ wa weri. Na ne wa te nọ biẹ ko wa. A te mu lele wa. Wa te wa mu yu wa. Jesu ya su na lobode. Ya te su ko tele ba ya fua. Daddy. Daddy. Daddy, ye te ni ya. Wa no, we ma get okay. Wa ku na ye ba. Daddy. Tell me. Wo kuen ba sa sokpẹ yi na. Your mama made me take good. Wo me gua. Ẹ ma gbọnọ ye na ipọpọ nọ wo. Wẹ ye ri pọpọ nọ wo asọ na. A khian wẹ khian. Nọ ri pọpọ nọ wo asọ na. Ao, okhuo na na wa ẹtin wa din, ọ na screen yo ba, ba na ze mu yi were. Eko agbọn ẹmwẹ winna, obeye. Dokoro kuna. Ko ya. O ko ya na ku fo. Ẹ gele wa mianmian. But, egẹ na wọn sẹ gbe. I ma na rhie egẹ na vbe owa na. Orhunmwu ọkpa rhọkpa tama mwẹ wẹ, ni sẹ. Mẹ ke kpa mẹ ọmwa vbe orhiọn na tie a wa mu ẹko nẹ. Ẹdẹ na wa ku mẹ. A wa ku uyọn ye ke a ku rre ẹdẹgbe ya dia khẹ vbe odẹ ki. Ke irẹn kẹ ẹko rhirhi ẹki ni. Ivio e. Bari, uwẹ sẹ rre yu wẹ a ye ekene wẹ na wẹ gate man be de nọ. Mẹ tọ mẹ, ọ vbe ite mọ, ẹmwẹ ne ọ ma wẹ do tẹghe gate. Itohan wẹ da oria. Itohan wẹ mẹ ghe baby mẹ nua. Will you keep quiet? Will you keep quiet? Wa zara mi ghe ra dina. Or I'll pack you. Wẹ na manage vbe owa. A khian hotel. Te ma gun hotel ata wẹ eri ha. Eri ni wo khian ne. Be no khin ya lo ma gun ya. Mẹ ghi lo da gun mi. I'm say young boy. Or ya ye wẹ, so iko ko sa da wẹ as my age me do get man. A khian hotel. Wo me fi jọ. O mi na gbe. Ọwọ na itan awẹ ja o. A wẹ rọ. My brother, rest. Ẹ ta o mẹ rọ. Wẹ bọ, wẹ gun mi akọkọ, wẹ mi na la ẹ, wẹ tẹ. Ta wẹ wẹ ge kino, okhuo na do wẹ ata wẹ. Ọni ma kan mẹ, iwinna rẹ ma mu, iwinna mẹ do winna vba na. Iwinna rẹ na. Eto iwinna rẹ na. Mi no yo understand you. Mẹ even wẹ a yin ẹsẹ. Wa yin piri piri. Iso, hot de you wa nu mu no. Hey, wait. The hot no. The hot no. My brother, are you kidding? E ba mare dia. Unu wa. My work. Unu wa ba re dia. E driver mẹ khin, party me la wa pan, where are you? Ege the committee. Ye gua asọna. Ọni mẹ. Wẹ na gbọ van ọre ko ye. Ọni mẹ. Ọna wẹ da ye. Iwọ a si ye hin u. Ọni mẹ. Ẹ na. Okay, wẹ mẹ ghe da dọghe mi nọ fi ẹkpo re. Emi na gbaru wẹ. Wẹ mẹ ghe da dọghe mi nọ fi ẹkpo re. Wẹ mi nọ re ma. Wẹ mi nọ ru wẹ. Wẹ mi nọ na. Wẹ mi nọ ru wẹ. This why you judge. Wẹ mi nọ ru wẹ. This why. Ẹ bi nọ ye pe kiare. Wẹ mẹ kpe kia. My brother, get out here. Ẹ kpo de bẹtara gu wẹ na bọ ye. Get out here. Akia. Well, they wanna try beat me. Yeah. Iye ere kpa wọ na. Iye a de gbe de. Sorry, be after we are you kurane. Wa me. O we khin a gha yọn mi ba we. Wa de ne guy ma wọ gba ngun na gari. Left me change. Area me, man, the paint. He say, "Where you go?" Area me, man, the paint wa ya ruo. Wa motor fi ne bi o. Akia odo. E pa vanish your dukun ne. O wa se, tun e pa se dia zi bo hu dun abi ne pa. E pa vanish wo pa ya wu. De ne pa vanish mo pa ya wu. I, ọwa van, u wẹ ghi mẹ vbe nian. Ọ wa vanish. Unu ye. Akia odo. E pa do ga yo ma kpare ma. Fear. Uzu wa vbe agbọn. Ẹ ghe mẹ vbe nian, wẹ a sẹ owa mwẹ vbe igue, a life o. Ọ wẹ, e pa ghe. Ha, iran ghi la ẹe. Osayọmọre. Sayọmọre. Osagie. Ẹrẹ ma. Mama there. Me dey gba egbe for you. Atọ kpẹ. Sagie. Lare. Ẹyin ni ọkẹn gba khiọ wẹ ọ. Wẹ ma vbe agosi. Me gha ru wẹ gadi, gha ru na. Gha winna. Ọmọ ne winna, ẹyin ọni ọ. Ah, ma rẹ ni ọ. Ẹ gbe ma. Lare. Wa mẹ wa gbọ. Madam, ẹ gbe. Mẹ wa rhie akpo ne mẹ na wa rhie afẹn wa o, ogo fẹn wa yi mẹ. Mẹ de wa ti mẹ wa gbe. Sagie, iyobe eva gu. Eh? Iyobe eva wa gu. Eri owo fẹn wa rhie wẹ dẹdẹ. Lare, lare, wẹ gba. Ọgbẹn. Ha? Ẹ o, lare, wẹ na vbe rhie ba. Oh, madam, me gha ru wẹ gadi winna. U gha winna. U gha winna. Wa winna. Vbene wa ghi uwa eva na wa ti guẹ. Usua. Ọ wẹ ne wa gbanu. Ka ti guẹ. Go on your knees. Ana wẹ na vbe viọ uwa eva. Iwẹ ne wa ti guẹ. Be go on your knees. Igwe ni igwe na. Ẹ o. Wa wa rre evba. But eleven ọkpa ma ka je. Uwẹ, inu wa gba rre eleven ọkpa. Inu wa. Ẹ gbe mi, madam. Ma wo gba rre eleven ọkpa. Ẹ gbe, ẹ gbe. Tọnu tie small madam, I hear wa wa o. Sorry. Ha? Ẹ gbe, madam, ẹ gbe. Gọe. Eke ne mẹ vbe iye mwẹ rhie na. Ma ke rre. Ai na miẹn ghe ota na ma de o. Ẹ ghe wa ya kpa egbe. De vbe ota na do vbe evba kue ma de. O vbe evba kue wa kpa egbe wa na kpa. Wa wa rre evba. Ah, ma sẹ rre ni o. Wa wo na ma. Wa je wa rre evba kue. E nọ wa kẹkẹ gbe fun. Wa ye obeva gu nuẹn. Wa ye obeva gu nuẹn. Small madam la o. Small madam kpo ẹ. Ata ni. Mọmi ẹsẹ ya vbe wẹ na, I gha kpasi iran. Ah, mẹ sẹ rre ọ la o. Uwẹ. Madam la o. Small madam. Ẹ o, mudia o, ne uwa na guan na, ne uwa na yin mi na vbe wẹ na. Ẹre iran gha wa rre. Ẹre iran gha be o. Ewe, ẹ sunu ma gbẹgbẹ mọ kpọfan. Udu rẹ wẹ kpa. Ah, na wẹ rẹ mu. Iye. Ah, wẹ ya nọ. Osanobua, emi ni mẹ, oni mẹ ta. Agbọn na ni ma ye na. Osanobua yan ti mẹ. Eri ọnọ. Mẹ ne ti ne gbe mi. Atọ. Wa mẹ gho. Igho na guẹ. U yu yi ne. Emwa, wa kparọ. Kakabọ. Ọkhọ na miẹn wẹ ọmwa ni tiẹn wẹ, ọ vbe tiẹn wẹ. Yes. Gu yi ni a guẹ. Yes. Ẹ nọ, aje. Vbene wa ya rhie uyi nuẹn na. Ọ sẹ ne ọ ya rhie wẹ. A wẹ. A khian odọ. Ọ ma kpọn wẹ. Iye da vbe rriọ. Ọ kpa, ọ kọ mẹ bọ na, ọ na ye kọ mẹ bọ na, wa kọ mẹ. Ha? Edo, ọ wẹ, ye kọ pa iye na. Ọ wa ro yo khian mẹ. Ọ no wẹ. Ọ lọ mi na lele. I will teach you. Ba vbe wẹ. Ẹ na lu wẹ. Emwi ne ọ sunu. Mẹ vbe mummy ma wẹ ne ma prank uwa, meanwhile, we want to take you guys out. Ah! Let's take one last. Yes, sir. Yes, sir. Ajalati. Ẹriọ na. Ya wa so kpọn wo ye. Wẹ mọ kpọn. Amen. Ọna je, ọna mọ wẹ mọ kpọn, wẹ no view. E portmanteau ro kpọn me ye ba to fun. Ọna ye ba ni. Ama ẹgbẹ. E ka fo be ya fe je awon iwo. Onu ẹ ni ya fi ma la di ayi ma ya wẹ. Olunu. Wa ke ona bi wa ke ma. Iya, wa ke wa pari. Iya, wa ke ya pa. Ọga ẹ ke inu ni. Osagie the gate man. I was told that. Ọwa ore, ọwa ore. I was told that. I will get you done. If you don't, yeah. No tell you we wa. Akwa tele be wa ki mo na wa. Yeah. Ya kwa foko pege ni. Sagie na unu ẹ, unu ẹ. Gate man. Wẹ? Ọbia ni ẹcha wa mọ. Ẹ na ri ẹ bayi na ni pe. Ẹ bi kọ wọn jẹ. Ọsun wa.